Indinde hanena'o macce daane kocena'o bono xuritino quyetona ibercinne shagitinon xiishiyoch bono qoode henon bono kechemmoch yecheta. Gimbe Dubbiyoch bocce umiye shuuno gochi qeechina'och dachitinon xiishiye toomoch bi bemon Dubbi inde gajech doono Tibibru Asafe arichitone. Diri dicci qannaye kexo diddarona koce taara'och dojjechina'och kechi hagge xaa'on beshi mite mina'o hanachich no yechet hanina'oche indinde na'one. Diggo wama, diggona betote. Hoget Kafi Televizhine dabbechina'ot dabbetu womo tishbeto Kafi Televizhine kuchocheni. Saato beda hayoch agdeton yabona belacho belagon geddem taane Gallami Yagot naba. And sheqona no beggem hano no beshemona. Macce daane kocena'o bono xuritino quyetona ibercinne shagitinon xiishiyoch bono qoode henon bono kechemmoch yecheta. Worafe ibercinne beero ibercinne gatte transformation yame guudoch daq daqona danebet miidiyona ibercinne kocena'ona tokki Bonge katamoch yatun gaddeta Fitsum Tashom yichilakko bet. Xoobon ibbatona qechit beere wuleno genne Betelihem Daniel ibercinona miide gattena'ochi kocon kuphiyona kuxiyaan sheere digeno bono danemmoch tunona macce qoodiyo ibercini shagitino xiishemmoch shuuno qawihetone. Ibercini shadde yamo macce daqona gibenetona kuphe goron hallona gachechi maccechi niyona qaaton michiyoch tepho kotimmo tunon wuleno biritone. Worafe maccena'o barbare xoobena'ona bono shakkit qihena'on ciinimmona ebi gattona gaace immi hinnena'o gaace xuritino shitteto tuniye bochona qawetomon maccon michito tune qayo digeno hakketo tunon malletetone. Ebi tunona ibercinni gattena'o daggoch bekke bet irtena'on biishona maccoch ibercinni qaaton ceechoch miidiye gorena'o kocona tokki shuunona qihon shagecho tuniyoch qiicco gedo qawihetone. Miidiye foremo sheeron maccoch tate kattona digeniyona maccon xephit ibercinona miide kocena'o daggoch bey beddimmi ishona goge xephon kotiyo hakkimmo tunon digenitone. Worafoch danebet miidena'o worafe macce sheere digenon gabichona sheere ogiyecho bi wuron ariitona wutton kechemmoch tuniye wulitino bono kechemmoch ceego gidditone. Injon qoodet miide gore kerechino sheere digenon dicona sheere dambitino ogiyemmona showashina'o ubba bono wuron beggim ariyon bono danemmoch tuniye bochona bono qoodon kechi beetina'o tunemmona ando tune gata beshit kattuna shuunona digeno beyemmoch tuniye mina'o tunon biritete. No shuna beto wotta nooch beeti niyonani baro asho geten tonone. No maccon besho gacce noya beto gallame gejjone yeshi iina and hinich beeti gumbechone yeshita wodde shuuno shune beto moyone beto. Ebamoche no maccon gacce mone ana no qellona programon halla no shuna beeti moyone beto. Hago andicho wotta taan emerkizo amone no shuna be shuuno keje tephone, keje tephone tomoch. Aaf no shuna beto daggoch dakin shunemoch keje indinde tephena'o kotete. Ebi tephena'o wotta amone, no wuro wotta, no wuro tuniyano wotta abine ibe moyon gawuche ariyona, ariye gommona, ariye biishona okkach balanso godbe no shunemoch bocho miti xoobone geton. Bi aafi beeti sheere qocoona wodde moo shuunete. Nooch beeti mooyona, nooch beeti ariyechon kociyona wodde mooyon shuuna beton. Alla aaf no shuuna beto televizhinone, and radiyo daakkeete. Aaf no shuuna beto gutte noonone, and awudde noonooch daakkeete. Gabi no shuuno no shuunemo. Ebi getomo getone, sheere dambitino quyona sheeroocha shoddi genemoch no amma be tamon kuphi shuunemonone be shalligono bete. Aafona tuna gata sheerona ibere ciinni programon radiyona ubbe no radiye aade noonena'ona no dech bedda bet maccooch no beshiya bet hinnone beto. Hanaachi xoobo illa sheeron ciinnimmona sheeron ariye qayo echiyochen wodiyano bi tunon arichiye shuuno kuphire no shuunemmomo halli beto bi tunetoch ebin kuphire no hammem hinnone beto. Sheeron ciinnimmona andiro kechi bet sheerena'ono tuneba, aafi sheerena'ono tuneba, macco gawuchi ariire hukko shuunoche bi qellon bi quyemmommon, bi kechi ashon bi quyemmommon halli bet, digeni bet doyena'on radiya aadona Kafi noonona, Naayi noonona, ebommono Xaari noonona kuphiya no shuuna bet shuunena'o beetina'o tunet qoodoch ebin and kuphire no hammemmommon, kuphi no shuunemmommon halli bet xoobon hanaachilan no qoode togetone. Xoobona qeejje shafre sheero xallet sheere degona qoce nalle kechi sheere sanado giddetam gabinu ihatiyo giitem. Gimbe Dubbiyoch bocce umiye shuuno gochi qeechina'och dajitinon xiishe toomoch bi bemon Dubbi inde gajach doono Tibibru Asafe gettone. Dubbiyoch FSRP getebet projekti degona barbare xuggeena'och gabate bet umiye shuunena'o guda qayetina'o tuno bireta. Dubbi yetate Dani Moshehe oche danet qihon dabbo tobon. Dubbiyoch may shafre kuppi programo barbare xuggoch be shunet shunena'o qayo geto tunamuna. Projectona shune bet shuno gochi qeechoch gachi beto tunon Gimbi dubbi indegejach doono Tibiburu Asafa britona. Ebi cichet gawe shahane shunena'o barbare xuggoch boono gaminne moch ubbiyona doyet ibaariyon gedo qawihe itona. Dubbiyoch barbare mesne shunona gawe dachena'o okkorebe bemon brit dubbiye goyo kitamte quyona diddare kore kechi wulleno doono Mit Wolde Mikael. Qawe shunona dadde becho qawe teppo barona shahim umiye shunena'o shuniyon britona. Kicona dubbiyoch 185 hektare showo qawe teppona umito tunon birit kore kechi wulleno. Ebicheno 5000y dambe kuntalon kicoch shune bemon britona. Biltsigine partner echet initiativeoche ikko tunet qawe shuno dubbiyoch FSRP project degona shune beto tunon brit project ibarechno doono Qoccito Hayle. Ebiyoch ichem dachet shunon bekki bet itona. Ebina gochi qeechino dadoch tune baharchi adoch shune bet shuno dachecho bi tunetoch. Ebino gochi qeecho bi wan wochona gamiche shunoch konjo gedo qawihe itona. Dubbiyoch mesnona wi bet goye shuno yeyiyona yeyiton dakki bemon britno. Goye kore kexoch may umiye gubiyabech doono Indale Asafna. Qayet goye umiye shuneno dachechina boono tunemoch dubbiyoch FSRP projectona gibet qiicho gamno tunon britno wotta kore kexoch horticulture gubiyabech doono Tiglu Gabrna. Ebi qayet xawoch dubbiye Biltsigine parti kore kechi wulleno doono Axnafu Getachen daka gochi qeechina'ona barbare mosho cennem kutna'o daneteta. Diri dicci qannaye kexo Diddarona Koce Tarawoche dojjechinawoch kechi haggi xawon immite. Dojjechinawoch bemi kexo bono dojji bet doye kechi gawoch tuno doye xuretinon xiishiyoch henecho tunon dubbiye Biltsigine parti kore kechi wulleno doono Axnafu Getache britone. Bono dammit showoch tatona kexon gofiyo qawmo tunono brit wulleno gibede deggo giyemune itone. Ichet xawoch tatona kexon haggona gacho qawmo tunon Gimbi dubbiye kateme umiyona construction kore kexoch gofe umiye gubiyabechino tunet genne Adanech Bishaw getitone. Diddarona Koce Tarawoche dojjechinawoch echo wochon bret Diri dicci qannaye kechi shune shadiyech doono Yohannes Kabbad boono qodona boono qelli qellona planona quyeta ichon britone. Bekke betomon dojjechino genje gooroch kechechon echebe yegitete. Qannaye kexo ya ebbono echon damona showeyo showon bariye shuno shunete. Ebina andi bet showon daneqina hini kechi qaatech dojjechinoch hanach ixo bi duppit hino bete. Ebiyo nabuwamone ya dojjecho aricha betomon dowa dojje shunoch tollo tunebesi ikertoamone kechi mucone. Kechi mucon wotta bisho qannaye kexono wane qawihe. Ebina hanach 15 guttine Diri guttine daqe dojjechinoch kexoni ixona beshi aymeton. Dojjechino 15 dojjechinone Diri guttine daqe doye kechi dojjechinone. Andi showon damo ba tune ambetena andi Gimbe shaye dojjechinone bete. Desh awdoche Shombe shaye dojjechinone bete. Andi kexon hini chagona hini kidamitoch doye kechi katinoch koteresh bono doya dojjon gawochiresh bono shaddemoch wocho beshihon. Barotamone kike dojjechino kemmiyede showon dam inoche kemmi bono kemmi bede hinno kemmota. Ya no ana ga motene ino bekkiyache. Amma cheketi gata showo yach busho shije. Dojjo bat bi battono be yach busho shiyemone. Busho shijemone wotta shije bushosh kexo qawiye. Ebich abekona shaddiyon amba bich iche kexon haggi noche kemo bi qawiyache beti wochono dakko qawiye. Barbare tepe umino yeche no mucha imo ti jisto. Kechi haggi xawon dammit dojjechinawo oge imro bonoch wayon malletona dubbiyocho bono galleton gidditeta. Qannaye kechi shune shadiyechino dakkona dojjechinawoch ichet xawo tepe umiye ceche shuno konjeta. Shunemo tunono britona. Cecho bete. Aspaltoche 100 metro 100che 150 metro bedana bi okke beto. Eba aspaltoche maci gommon ke gutta keje polon debi noche hinich imoch no yamoche ton. Barota achi warato bete. Diriye ti'i imbemochwa achi warato bete. Achi warato no gijoch yamoch shuuna benone. Ubba hin xaa'o facility inni xaa'one. Shappe muwaalone. Yaw ferraale gommone. Ebich ando shappit muwon ceechoch shuuna benone. Ibaare miidiye gaachechina'o Afrike goge shalligoona gumona qejoch ooge heenechina'o tunone Pulse of Africa hille inde shuune shaadiyecho Fitsum Ishet Shimellis gettona. Afrike ibaare miidiye gaachechina'och injo yangxabish yaayixiyona shaashoch guttehu maarash mitte maarnatoch Aduwa shalligiche shiiloch geemo tuno gettete. Tophiya hane gaacoche biidanet qiyon Samuel Quccite. This is Pulse of Africa. Pulse of Africa Midiyo A G A Technology Enterprise ona ibaariyoona biqanna eminjo midiye gaachechinawo Africa dicocha emishin bonane bigeemmo. Africa ibaari midiye gaachechinawoch iinjo wullittinechi ibaari midiye dooninawoon kuppiyoch dijitaale ikoonomin xiishiyoch yeshon kuppiyoona Addis Ababin qocoona dijitaale daggeetuniyoch gaba qannito tuno malleteta. Ibaari midiye gaachechinawo Africa biichotunet politiko ikoonomina ibaari ikon kuppiyoch hakkimmo kosayinawochi gibenon dicimmo brandon woye bariyon halloona yeshet mooshenawon kuppiyoch heenechinawo bonotuno injo geemmoch tunite getteta. Tophiye Africa ikkittino ibaare taatenawoch qococh Africa ikoonomi komishinona bare ahigurechona agate gorenawoch dane xaayena agate diplomasi dagge dijitaale Tophiye hiyo shaashon qecoona shuunoch giitina ahigurechi beshe xaaye bitunona Addis Ababi ibaari midiye gaachechinawoch injoch kaacheta negeto malleteta. Ebino yangxabish gutto maarashim temaarenattim ciiroch gem Afrike ibaari midiye gaachechinawoch injo Tophiye showaashenawon ibaari midiyoch qoodiyecho tuniyoch hakkim mooshetommoch gatte qoppechinawona tookka yaatiyo giite. Ebgooroch Pulse of Africa hillende shuune shaadiyechino Fitsum Ishet Shimellis Afrikechi goge dicon shittiyo showe kuchi ibaari midiye gaachechinawo kishoch yeitone. Afrike ikkittine shallige muccoona miixiyabe yagitanechi Pulse of Africa eb shalligon shaddoch gofet midiyoone getono biritone. Ebi midiyetimo Tophiye bitoch wotta Africa neyit hillende shuune shaadiyechino gatte shuunechinawona ibaariyona Africa malletoon agetoch archiyoch hakkit midiye goro tunono getitone. Ibaariye midiyenawo kaamono tuneba guudoona bonoch bet kepho oogetonechi iyaatiye gooroch Tophiye ibaariye midiye gaachechinawo bono showen gallamitinoona agetoch archiyo bono waane quye hegetono daakkona. Turizime ministeroch turizime promoshine shuune shaadiyechino Teshoome Taklim Tophiye biichotunet kiino yiiphoona qocoon yechet showe neytone. Tophiye biich bet turizime gaannon bekkiyanon yagitaneyti shuune shaadiyechino ibaariye midiye gaachechinawo Tophiye turizime gaannon agetoch archiyoch ooge heenechinawo tunoon tiijitone. Ibaariye midiyon gallamitinoona gaacho hakke gaata showechi gatte gaannon agetoch archiyoch hakkim xoobo tunono malletetone. Tophiyechi ibaariye midiye gaachechinawo bono showe turizime gaannon bono archimmona turizime ministero qaawimmi degoona dabbon geddemmoneytona. Turizime ministero ibaariye midiye qelleshenawoch bikello qechonet shuune shaadiyechino Teshoome Taklim turizime gaannenawon qayoch qaawim kutinawoch mashaamitinon hallemmone getono biritona. AGM Technology Enterprise shuune shaadiyechino Gemmedda Olan boqodoona iyaatiyo Tophiyech beshe ino wotta Afrikech malletoon agetoch archiyoch ooge heenechoneytona. Afrike ibaariye midiye gaachechinawo bono yeshon kuppiyoona showe kuchi ikkitinoon xiishiyoch hakkimmo tunono xiishitona. Tophiye Afrikoch biich bexxaa'ona heenon dichiyoona ahigure dichon shittiyoch biqodoon kechemmo tunono shuune shaadiyechino malletetona. This is Pulse of Africa. Baragi huwanno bashemona shadde iberciinni polisin gawatim gorena'on kociyon hakkim taate shere bo'o qannoy qannitociyon iberciinni ministeero harchita. Ministeerino Hanna Araya Tophiye hane gacona bo'o gadditi yagona showe shadde abeti gore daggoch tibet echina'on sheron dabbi wochoch degimoneytone. Tophiye hane kocoche bidanit qiyon Tsiyon Taddale. Ibarciinni ministeerino Hanna Araya Sillaase Tophiye hane gacona bo'o gadditi yibbatona showe shaddoye hachi sheri taatittine echona tibet manje sherina otoommoch shaddo gimon biritone. Ebno woddenatina oshuni toommoch yagit giixe sheron dakka hiyoye dambotone kuppe sherina otoommoch giit shadde maaco gorena'on kuppiyoch ooge henichone itone. Maccena'ona ibarciinni gaco showaashena'ochi qocona hayon biishoch ooge heenon kaachi beemon tiijitone. Ebno ibarciinni shafre shadde gawato nallettinona dimokiraasi gorena'o politiki kephoche xalleto tuneto kote shuunon gawatoch hakkimo tunon biritone. Shadde ibarciinni poolisi taatena'ochi shaddoona mashaame qajji gooroch showaashena'o toommo challe beet ashittine wure quye tate gummona shaddo yimoch qanna shuunoch gimon arichitone. Sheeroon beshet hukke echittino xiishiyoch ayino gedo iberoon qaawo shunoona gorena'och shaddo gedo shadde ibarciinni poolisi indinde yaabeena'one itone. Poolisi timoona hukke echittinoon xiishiyoona iberoon qaawoona maccena'o daggo shunoon halloona kuxiyani diggittinoon neechona oomiyoon xiishiyo qaammo tunoon biritone. Ebicho shadde ibarciinno ceenona gawaate beet gorena'on neecho hakkim sheere qannoon mallatitone. Poolisi ibaari sheero ibaroon daniimmo shunoona biqalloon hakket hukkoche xallet ibarciinni qeejjoon gorena'o beemmo tuniyoon biritone. Waammocho gorena'o gawaati beet poolisi gawaate shuunena'o showaashena'o daggoch yeshoon kuphiyeemmoch kuxiyani kuphe showe taaton neechoch ooge heeno beemmo tunoon shalligichitone. Ogeet no dabbesinaut Kafi Televizhiine kojoche saato bedacha no giddatane no dambaqacha tush dabbino shaite hanun yabona belacho bele tokka yagit gallam yagot no.